программа. Студияын Людмила Дмитриева. Ми тӧдсӧтам тіянӧс юӧррезӧн, кӧднаӧн олӧ Коми-Пермяцкӧй округ. Талун выпускын. Округись юэз вылын вӧйӧны отир. Мыля артмӧны эттшӧм трагедияэз. Театрӧ локтісӧ столичнӧй режиссёррез. Кытшӧм уджжез нія петкӧтасӧ видзӧтіссез одзӧ. Гожумын уна йӧз шоччисьӧны ваэз дорын. Эттшӧм кад коста колӧ думайтны не дзир гажӧтчӧм, а медодз безопасность йылісь. Все произошло два дня назад. В тот вечер дочь Елены Картинович не вернулась домой, как обычно, после работы, и на звонки не отвечала. Только под утро пришла страшная весть. 20-летняя девушка утонула. Я, говорит, не знаю, говорит, как сказать-то вам. Я говорю, в смысле не знаешь, как сказать? Ну, слышно по телефону-то, сама плачет. Вот, утонула, говорит. На поиски тела вышли родственники погибшей. Помощь поступила и от неравнодушных односельчан. Ну вот, некоторые люди участвовали, давали свои моторы, чтобы ездить можно было на лодках. Однако по прошествии почти 36 часов поиски не принесли абсолютно никаких результатов. Люди предполагали, что течением тело могло отнести далеко от места трагедии. В итоге тело совершенно случайно обнаружила местная жительница, рыбачка. Она ловила рыбу поздно вечером и заметила тело недалеко от берега. Тело обнаружила Любовь Серегина. Признается, в этот вечер чувствовала, что-то страшное произойдет. А у меня предчувствие было, что я ее найду. Посмотрела, так подошла ближе, говорю, так это Наташа Картинович плывет. Волосы у нее. Вот, она задом плыла вниз головой. Сейчас родственники знают только некоторые подробности. Наталья Картинович отправилась к реке вместе с друзьями. Девушка ходила в воде рядом с берегом и провалилась в яму. После попала в водоворот. Находившиеся рядом молодые люди спасти ее не смогли. Там очень мелко, там идешь, очень-очень-очень мелко. По колено. И потом резко может быть вообще в любом месте обрыв. А Наташа у нас не умела плавать. У погибшей остались двойняшки, девочкам по 2,5 года. Сейчас они с бабушкой. В социальных сетях объявлен сбор финансовой помощи для семьи, а она понадобится. Дом бабушки ветхий и нуждается в срочном ремонте. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести Пермь. Коми-Пермяцкӧй национальнӧй драматическӧй театрын пондӧтіс ассис удж «Живая классика» нима том режиссёррезлӧн лаборатория. Надеемся, что в этом году будет не менее интересной работы. Кудымкарись театр том режиссёррез понда лаборатория чулӧтӧ мӧдік пырся. Таво татчӧ локтісӧ Москваись да Петербургись нёль режиссёр. Нылӧн мог — вит лун сьӧрна сувтӧтны да петкӧтны видзӧтіссез да критиккез одзӧ отечественнӧй да мировӧй классика сьӧрті лӧсьӧтӧм театральнӧй эскиззэз. Авторрез коласын Достоевский, Чехов, Стриндберг да Салтыков-Щедрин. Я буду работать над Чеховым, «Человек в футляре». Это, конечно, хочется сбить с этого произведения всю школьную духоту, которой пичкают как бы детей в школах. По-личному взглянуть на это произведение и конкретно на Беликова. И вписать его даже в традицию уже, потому что уже целая традиция таких, ну, вот этой проблемы, да. Я буду работать над «Неточкой Незвановой» Достоевского. И вся повесть, она трехчастная, по сути, детство, отрочество, юность. То есть путь взросления Неты, это как такой жанр я для себя так определила. И в лаборатории я буду делать первую часть, детство. Талун режиссёррез тӧдсасисӧ миян театрись артисттэзкӧт, кӧднакӧт и пондас мунны вит лун сьӧрна удж. Сідзжӧ нія тӧдсасисӧ Кудымкаркӧт, том отир торйӧтчисӧ карсянь медодзза впечатленнёэзӧн. Театр у вас просто невероятный, великолепный, прям позавидует, мне кажется, прям любой какой-нибудь столичный театр. Единственное, что я могу сказать, что у вас очень хорошо сделана брусчатка перед театром. Это одно из немногих мест, где я походил, и мне было приятно погулять. Люди очень простые, добродушные и прямые, что мне очень нравится. Отир одзӧ ассиныс уджжез режиссёррес петкӧтасӧ июль 15 лунӧ театрлӧн учӧт сцена вылын. Это всегда очень большая проверка на профессионализм у артистов. Было немало, я уже говорил об этом, скептических настроений, особенно у зрелых артистов, мол, зачем это нам нужно. Потом это все поменялось в корне. Конечно, по большому счету бы хотелось, чтобы это было, пусть красиво звучит, но неким импульсом, да, для развития театра. Потому что это действительно очень полезно. Сідзжӧ лабораториялӧн рамкаэз пытшкын позяс тӧдсасьны ӧння кадся финскӧй драматурглӧн пьесаӧн. Людмила Дмитриева, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Карись Кудым-Ошлісь аллея чожа керасӧ бытшӧмжыкӧн эшӧ кык композиция. Кытшӧмӧсь нія лоасӧ, эта йылісь одзлань. Скульпторрез Валентина Ракишева да Вячеслав Просвернов кутчисисӧ ыджыт удж бердӧ. Неважын Кудымкарӧ вайисӧ гранит, кӧда матісь кадӧ ловзяс зэв ассяма скульптураэзын. Мы авторы памятника Кудым-Ошу, и нам захотелось продолжить, вот, благоустраивать нашу аллею, украсить ее следующими композициями, которые вышли из книги «Сказание о Кудым-Оше». И взяли мы оттуда вот эти вот композиции, сюжеты. Это шаманка Чикиш, которая как раз предупреждает Кудым-Оша, что нельзя ходить на ту гору и делать там поселение, да, свое поселение, кар. Вот. И, значит, вторая композиция — это Пера-богатырь, который лежит на тропе Лешего. Эта уджыс керсьӧ гранитісь парковӧй скульптураэзлӧн симпозиумлӧн рамкаэз пытшкын. Кудымкарын сія чулӧтчӧ медодззаись. Симпозиум проходит в рамках фестиваля-конкурса малых архитектурных форм. Там запланировано несколько мастер-классов. Один из них мы провели в День города. И еще один мастер-класс будет 13 июля. Там будет круглый стол, встреча с коми-пермяцкими художниками, писателями, историками, музейными работниками, где будем обсуждать, кого бы мы хотели еще видеть на аллеях и скверах нашего парка, да, вот каких персонажей. Эта жӧ лунӧ Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центр одзын чулалас мастер-класс, кӧда коста скульпторрез мыччаласӧ пукӧт удж. Но а кытчӧдз кужись киэза морттэс пондасӧ уджавны гранитнӧй фигураэз вылын. Материал зэв ассяма, шуисӧ скульпторрез. Вайисӧ сійӧ Екатеринбург ладорись, адззисӧ Сысертскӧй месторожденнё вылын. Сложность скульптора в выборе камней, значит, максимально, чтобы скульптура вписалась в размер камня, то есть чтобы не снимать лишнее, чтобы найти в карьере, в огромном карьере, значит, тот самый материал, который нужен скульптору. Я обошел весь карьер, он не маленький, там метров, наверное, там 200-300, наверное, в длину такой, значит, это карьер. Везде эти глыбы лежат на склонах. Опасность, что они обвалятся там вот. Кран сверху не возьмет, только ближайшие камни. Поэтому сложность была в том, чтобы найти максимально похожие уже на наши скульптуры камни. Ну, нашли, вот. Посмотрим, что из них получится. Гранит — эта веккез вылӧ материал. Сыись керӧм скульптураэс кольччасӧ миян потомоккезлӧ, содтіс Валентина Ракишева. И вились аркмӧтӧм объекттэс керасӧ Кудымкар шӧрын отирӧн радейтана места эшӧ бытшӧмжыкӧн. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Кудымкарын медодззаись чулаліс «Сияние золотых куполов» нима фестиваль. «Сияние золотых куполов» нима фестивальлӧн торжественнӧй осьтӧм чулаліс паркись виль сцена вылын. Отирлӧн чужӧммез вӧлісӧ шудаӧсь. Погоддя гажӧтіс шондіа лунӧн. Сцена вылын выступитісӧ Кудымкарись творческӧй чукӧррез. Отир дынӧ шыӧтчис Свято-Никольскӧй кафедральнӧй соборлӧн настоятель. Сія лыддьӧтіс Кудымкарскӧй да Верещагинскӧй епископлісь приветственнӧй кыв. Дорогие мои чада, сердечно поздравляю всех с 80-летним юбилеем нашего города Кудымкар. Этот праздник напоминает нам о наших корнях, о родной земле, на которой мы с вами трудимся, чувством сыновьей любви и благодарности, ибо каждый из нас сын родной земли. 80 год — эта не уна и не етша, эта мортлӧн олан. И миян карын эмӧсь отир, кӧдна дырни Кудымкар вӧлі посадӧн. Я Кудымкар помню с 5 лет. Кудымкару 80, а мне 85 лет. Я здесь родилась, я здесь выучилась, выросла и вышла на пенсию. Помню Кудымкар деревянным. Дороги были из чурочек, а теперь просто я любуюсь, красуюсь, и я очень довольна, радуюсь процветанию нашего Кудымкара. Я очень-очень его люблю, очень люблю. Эта лунӧ Зоя Николаевна сідз жӧ, кыдз и уна мӧдіккез, локтісӧ фестиваль вылӧ. Эд вичку — эта карлӧн медшӧр места. Кӧть кытшӧм посад пондӧтлісӧ строитны вичкусянь, и дзир сы гӧгӧр лэбтісӧ керкуэз. Для чего колокольный звон? Для того, чтобы обозначить и в очередной раз напомнить людям, что в городе есть храм, куда можно прийти за духовной помощью, за какой-то поддержкой духовной, вот, и возвестить людям о том, чтобы приходили на службы. Колокольнӧй шыэз горалісӧ омӧн кар пасьта. Нія тыртісӧ шудӧн да гажӧн быд сьӧлӧм. Отир видзӧтісӧ енэжӧ, вичку вылӧ, сылӧн зарниа купол да крест вылӧ. Кывзісӧ сьӧлӧм да лов понда бытшӧм музыка. Это музыка души. То есть все трепещет внутри. То есть становится приятно как-то, благодать спускается от колокольного звона. Вылын колокольнясянь оссьӧ синнэз одзӧ ыджыт простор. Татӧн енэж дынӧ матынжык оссьӧ лов, и этӧ оз позь висьтавны кыввезӧн. Колокольный звон — это прежде всего радость. Это радость, огромная радость, это и созывание на службу. Мы, конечно, часто живем как бы близко к земле, и мы забываем о небе. Это прежде всего небо. Нужно думать о том, что после смерти мы, конечно, должны заслужить рай. Мы должны устремляться в небо. Вот для меня колокола — это устремление в небо. Фестивальын примитісӧ участие дзир Кудымкарись звонаррез. Нія орсісӧ не натодиль лӧсьӧтӧм композицияэз. Татӧн вӧлі экспромт, сідзкӧ быдӧс орсӧм муніс сьӧлӧмсянь. Для меня это все, колокольный звон. И жизнь, и песня. Поднимаясь на колокольню, наверное, как-то приближаешься к небу, к Богу, задумываешься больше о смысле жизни. И, ну, я не знаю, и вдохновение, и какой-то такой трепет душевный. Колокольнӧй звонсянь асланыс эмоцияэзӧн торйӧтчисӧ карись оліссез да гӧссез. Так замечательно. Я вот первый раз участвую, вижу это, все это душу задевает. Да, мы как раз вот собрались в храм, ну раз такое дело, тут остановились, зайдем обязательно, поставим свечки, помянем родных и за здоровье, за своих детей. Это потрясающе. Мне очень понравилось. Спасибо. Позьӧ содтыны, мый фестивальлӧн организаторрез кӧсйисӧ чулӧтны сійӧ эшӧ неӧтпыр, а мӧдік год корасӧ примитны участие и мӧдік вичкуэзісь звонаррезӧс. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Коми-пермяцкӧй литературнӧй кывлӧн основоположник Андрей Зубовлӧ лӧсьӧтісӧ «Последний адрес» нима табличка. Андрей Никифорович Зубов йылісь память дона быдӧс сылӧн земляккезлӧ, коми-пермяккезлӧ. Гижись оліс дзир 38 год, аслас кӧть и дженыт олан коста ештіс уна керны мам кыв да культура зорӧтӧм понда. Сія гижис кывбуррез да проза. Сы кипод увтісь петісӧ неӧтік небӧг. Локтан годӧ Андрей Зубовлӧн чужан лунсянь тырас 120 год. И «Последний адрес» нима мемориальнӧй знак унажык отирлӧ уськӧтас тӧд вылӧ тӧдчана земляк йылісь. Сійӧ установитісӧ Кудымкарын Свердлов нима улица вылісь сизимӧт номера керку вылӧ. Эстӧн гижись оліс 1937 годӧдз, кӧр сія вӧлі арестуйтӧм. Мама, ашын одзжык чеччы, котомаӧс лӧсьӧт менчим. Кый волыссӧ ёнжыка, вур пельӧссӧ буржыка. Медбы эз ор жӧ туй понас, туй понас йӧз ладорас. 1956 годӧ, кӧр политическӧй репрессияэзлӧн жертваэз вӧлісӧ реабилитируйтӧмӧсь, гижисьлӧн творчество бертіс отир дынӧ. Сійӧ бӧра пондісӧ лыддьӧтны, и память эта морт йылісь колӧ кольны одзланься поколениеэз понда. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». И эта вылын быдӧс. Вились пантасям ашын эта жӧ кадӧ. Адззисьлытӧдз.